Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ih tam đei la yơ tơchĕng pơm liơ wă kơ bơngai jŭm dăr kư̆m đei băt kơ Kră Yang đơ̆ng lăm tơdrong arih hrăt hrot hiơ̆k pơngơ̆t bơ̆n? Lu bơ̆n ngăl chă 'Bok Kei-Dei oei hơdai lăm dôm tơdrong mơsêh tih dah dôm kơ hlôi mơn gah bơhngol hlĭch chrơp. Mă lei hiơt lê̆ kơ Kră Yang oei ling lang bơ̆ jang đơ̆ng lăm tơdrong iĕ hloh, lăm tơdrong arih rim năr. Năr 'nâu lu bơ̆n hơdai chă chă tơdrong 'lơ̆ng păng hlôh wao đơ̆ng Kră Yang đei tơ'bôh đơ̆ng dôm lu tơdrong lăng nhen thoi hmă đĕch. Năr 'nâu năr mă 5 khei 7 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Martha Noebel kơ̆l 'bai Tơdrong gơh gei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong arih rim năr. Lăp yă pơtao dêh char Sêba 'bôh dôm tơdrong gơh gei Solomôn păng hnam pơtao sư đei pơm, tơmam sŏng sa kơpal kơbang, tang dŏ lu bơngai jang sư hơwei, tơdrong jang lu đĭch đam sư, hơbăn ao lu sư hrŭk, lu bơngai năm ba kơchŏk đak nhă pơtao, păng dôm tơmam soi pơyơ̆r lăm hnam kơkuh kơ Kră Yang, yă pơtao ưh pă gơh pơma kiơ. Lu Pơtao 1 chăl 10 trong 4 păng trong 5. Đei la yơ ih jet kơdih, yua kơ kiơ 'Bok Kei-Dei 'maih wă kơ răk đơ̆ng dôm lu tơdrong lăng nhen thoi hmă đĕch lăm tơdrong arih rim năr lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu? Lu bơ̆n 'bônh kơ hlôh yua kơ kiơ minh 'nu bơngai drŏ kăn thoi kơ Sêba sư 'bôh hlĭch kơ pơtao Solomôn đei đon gơh gei mơdrŏng mă lei chu yom Kră Yang. Kơlih kơ thoi noh, Solomôn đei tơdrong kiơ đơ̆ng sư dan tơmam sa mă pơm kơ Sêba lăp đon păng pơyom? Rŏ lăng anih sŏng sa noh 'lơ̆ng rŏ dêh, na hơbăn ao lu đam sư đei sĭt đơ̆ng brai kăp jên. Mă lei anih tơ oei lơ bơngai noh phara kiơ, păng yua kơ kiơ sư 'bôh hlĭch đơ̆ng dan prŏh hơmet lu tơdrô? Tơdrong 'nâu pơdrŭt inh lăng ming tơdrong arih gah bơhngol. Inh lui ngeh 'Bok Kei-Dei ling lang wă pơm kơ tơdrong arih lu bơ̆n, wă kơ đơ̆ng tơdrong iĕ păng lăng hmă đĕch, bơngai nai 'bôh tơdrong hơdah Kră Yang. Lơ wơ̆t lu bơ̆n pơwei tơdrong arih gah 'nguaih 'bôh kư̆m 'lơ̆ng, pơdah jơhngơ̆m đon đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơjing. Đơ̆ng 'bôh tơdrong noh, yă pơtao Sêba pơma khan: Kơkuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ih, yua kơ Sư lăp đon kơ ih, ăn kơ ih hơwei kơpal tang dŏ pơtao lu bơngai Israel. Yua kơ Kră Yang 'mêm kơ Israel ling lang. Thoi noh, na Sư ăn kơ ih pơm pơtao wei lăng, wă kơ ih pơm tơdrong trŏ păng 'lơ̆ng tơpăt. Lu Pơtao 1 chăl 10 trong 9. Minh 'bar 'nu lăm hnam tơnŏ nhôn đei pơsĭt tơ'bôh tơdrong 'nâu. Hnam lu sư ling lang rơgoh 'lơ̆ng păng hiôk hian. Tơdrong lu sư hiôk noh đơ̆ng lu sư chu yom ăn kơ Kră Yang pơjing tơdrong arih băt kơ pơm kiơ̆. Lu sư yak năm lăm tơdrong gơh gei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, tơ'bôh tơdrong 'mêm đơ̆ng Yang Yêsu, đơ̆ng đei jơhngơ̆m ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng, păng đơ̆ng tơdrong tơpăt pơgơ̆r tơdrong arih rim năr. Đơ̆ng noh, inh lăng 'bôh tơpang ti mơsêh Kră Yang bơ̆ jang pran tơpă, nhen thoi dôm lu tơdrong jang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm lu sư. Inh lui ngeh 'Bok Kei-Dei lăp đon dêh tơ'bôh tơdrong gơh gei Sư ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n. Yakơ chăl 1 trong 5. Kơplah 'Bok Kei-Dei tuh ăn tơdrong gơh gei rim năr, kư̆m đei dôm tơdrong bơtho tơ'bôh noh tuh ro truh tơ lu bơ̆n tơchĕng noh tơdrong tơchĕng kơdih. Tơdrong mơn băt kơ tơdrong pơwao noh đei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô hơmet ming đon lui lu bơ̆n, pơsĭt rơđah ăn kơ tơdrong mơsêh kơ Yang Yêsu Krist oei lăm bơ̆n. Kôlôse chăl 1 trong 27. Tơdrong hrĕp mơsêh đơ̆ng Kră Yang đei pơjing đơ̆ng dôm tơdrong tih hloh truh tơ dôm lăm mum hlơp lăm tơdrong arih, tơm kơ ba ăn tơdrong hơdah chông ba bơngai nai năm tơ anih hli yom kơ tơdrong gơh gei đơ̆ng Kră Yang. Kơdih akâu inh đei hlôi mơn kơ tơdrong noh lơ wơ̆t bơih. Brei mơsơ̆ 'nâu kơplah năm jang inh mơn đei tơdrong tơchĕng 'maih wă hơdai pơgơ̆p pơđâu, mă đơ̆ng blŭng a inh ưh kơ đei wă năm. Na tă kơ noh jơ̆ trŏ tơpă, yua kơ lu tơdrong đei pơma tơ'bôh lăm pơgơ̆p pơđâu noh tơgŭm inh wer weh đơ̆ng dôm lu tơdrong jang ưh kơ kăl. Inh hiôk tơpă yua kơ đei pơtrŭt gơh gei đơ̆ng Kră Yang. Inh gĭt dêh đơ̆ng dôm lu tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơchrang hơdah păng chông ba, mă khan tơdrong jang tih dah iĕ. Sơngon tơpă, đei lơ wơ̆t inh ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r krao hrĕp hrĕh noh. Pơtih gia, kơplah pơdơh lăm pơyan pơdơh kơ pơhrăm tơ hnam trưng, kơplah brŏk ngôi tơ mĕ 'bă, inh pơdrơ̆ng lê̆ tơmam tơ kơpal gre. Inh lê̆ tơmam lơ tơ kơpal gre thoi noh đĭ kơ pơyan pơdơh, yua kơ hơlah păng ưh kơ 'maih proh hơmet tơmam truh tơ pơyan wă pơhrăm. Ih tơchĕng lăng, inh lơ wơ̆t achăng lê̆ tơdrong tơ'blŏk lăm jơhngơ̆m dơ̆ng, athei inh 'nĕ pă pơm thoi noh. Na gô đei lơ tơdrong inh achăng lê̆ dôm tơdrong tơgŭm ăn kơ lơ bơngai, yua ưh kơ ăn kơ bơngai nai tŏk tơ gre inh. Na ih thoi yơ? Năr 'nâu inh pơtrŭt ih athei apinh 'Bok Kei-Dei ăn dôm lu tơdrong pơwao wă kơ hơmet ming tơproh 'lơ̆ng lăm tơdrong arih kơdih rim năr. Đơ̆ng rŏng kơ noh, athei 'măn jơ hrĕp mơ̆ng nơ̆r Kră Yang. Rŏ lăng, ih gô 'bôh hlĭch đei lơ tơdrong pơm đơ̆ng tih truh tơ iĕ mă Kră Yang oei hơmet wă bơ̆ jang tơplih tơdrong arih ih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong gơh gei păng hrĕp đơ̆ng tơdrong hlĭch đơ̆ng Ih ling lang pơjing lăm tơdrong arih kon. Apinh Ih mơnat ăn kơ kon kơplah hăt hot, achăng lê̆ dah pơm ưh kơ băt tơdrong tơ'blŏk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Apinh ăn kơ bơhngol tĕnh kơ hlôh wao wă kơ mơn băt tơdrong dui ba đơ̆ng Ih đơ̆ng lăm tơdrong iĕ rim năr. Apinh Ih pơm yŏng tơ'ngla jơhngơ̆m đon kon, tơgŭm kon băt kơ pơwei jơ năr, tơdrong jang păng pơjuăt tơdrong arih kơdih pơm liơ wă kơ anăn Yang Yêsu đei ư-ang. Hơpơi kơ tơdrong 'mêm păng tơdrong pơchrang hơdah Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đei pơchrang đơ̆ng chăl arih kon, wă kơ bu đei tơ'bơ̆p kon đei 'bôh Ih oei hơdai kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơpă tơdrong arih gah bơhngol ưh kơ pơtŏ hăm tơdrong 'lơ̆ng tôm dah tơnăp gah 'nguaih. Mă lei kơplah jơhngơ̆m lu bơ̆n chu yom Kră Yang, tơdrong gơh gei Sư gô hơtŭt 'bơm tơdrong pơgơ̆r lu tơdrong pơm lu bơ̆n rim năr. Minh tơdrong bơ̆ jang tơnăp jrep, tơdrong arih băt kơ pơwei dah tĕnh hlôh kơ chu yom tơdrong pơtrŭt rơngơp đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tôm tơdrong noh gô jing 'bai hri hiôk ư-ang kơ Kră Yang. Năr 'nâu, ih hăm inh athei apinh 'Bok Kei-Dei, Sư gô pơjing ming tơdrong kiơ lăm yak năm hrăt hrot lu bơ̆n. Yua kơ tơm đơ̆ng lu bơ̆n lăp đon ăn kơ Kră Yang jing Tơ'ngla đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ hloh, tơdrong arih lu bơ̆n gô jing nơ̆r kơdranh pran kơ Kră Yang ăn kơ lu bơngai jŭm dăr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.